Şirîk Ellah. Hevê zeyî çi guna kerd û guney çi îc beno. Ina ay ra wextê yo qalê ke rindî musulmanê qalê îtaê Homê, peyamberê Homê fekî tira vej, ti aw qal vajî, kam aw qalê ti beş nêbo, aw qalê ti emel biko, ti bên şirîkî sabî. Ina ay ra nêbo fekî tira qalê vejî, şayad aw fekî qalê ti guna bikiro, îsyanî bikiro. Merhû guna mekirin, merhû zalman mekirin, fasiqan mekirin. Gunakarî qalê gunekar rindî gunakarî mewajin, fekî tira mebêjin. Mewajin. Merdim ra bêxîret, bêhurmet û gayray çî teşwîq mek. Yanî ço teşwîqî guna mek. Ço a bondeyî guna mek. Wa o fekî tira a qala nîvejî. Sey ra qala raşt vejî. Qala raşt çi ya? Qala Homê ya. Qala raşt çi ya? Qala peyamberê Homê. Qala raşt çi ya? Îtaê Homê. Qala raşt çi ya? Îtaê peyamberê Homê. Ina ay ra, ina qalan vaş, vaşar, belkî tira, ina qala beş. Wa nêbo fekî tira merhê guna, îsyanî, fesadî, barixî, eşîrtî, wa fekî tira nêşt. Kam ina qala fekî merdiman ra beş nayê, merdim beno şerîk gunê. Ina ay ra gayekî dîqet bikiro, wa ço bi vatişî min, bi teşwîq û tahrîkî min, wa ço îsyanê Homê peyamberî. Wa her kes ez qala fek mi ra ya vejî, her kes bi aw qala ez vana îtaê Homê rin, îtaê peyamberê Homê rin. Nêbo ti qabî pî xwu, nêbo ti qabî bayî xwu, nêbo ti qabî birê xwu, nêbo ti qabî eşîrê xwu, îsyanê Homê peyamberê xwu. Ê wextê kerd, yanî wextê merdim ke gef bibo, ma mutleqa beno şirîkî aw gura, o mutleqa beno musteheq ezabê Homê Teala. Çira ezabê Homê, yo ezabê ki zê Homê ço merdiman wazê Îslamî ke. Zê ezabê Homê ço merdiman pey benî, gayekî merdim alim bitersin. Ê ez esta siba rojana hasû estena. Nê erd û nê heya çi çi, nê eşîret û nê pî û nê may çi çi, mergem yo binaya remen, nê dost esto. Ina ay ra geme mulahezê axiret xwu bikir, ey gerekî qabî pî xwu, qabî laj xwu, qabî birê xwu, qabî eşîrê xwu gerekî. Her îsyanê Homê. Îsyanê peyamberê Homê nê ke enî şirîkî, nê ke xîretî ne, wextê eşya hêkî. Mi merdim kerd, xîret ant, ez bena şirîkî gunê. Ina ay ra xwu gunan kerd, merdim wastê bey, wastê xîret, wastê barî ben şirîk. Ina ay ra geme Homê ra biterso. Û ina şima mîyan de henî çînî gayre beke. Ina şima mîyan de est. Ina qusur şima est, ina tehlîko şima est. Wexta heta ina çî merdiman de bibo. Merdim qabî pî xwu, qabî laj xwu, qabî birê xwu, qabî çi, eger îsyanê Homê hêkî quwetli bo, ew merdim heya îmanê xwu ra biterso, muheqeq beno şirîkî. Ina ay ra gerekî daîma xwu tecrûbe bikir. Eger pî min îsyanê Homê bikir, pî min a, ez beriya. Eger laj min îsyanê Homê bikir, ez vana laj min, ez beriya gunê to ra. Eger birê mi îsyanê Homê peyamberî bikir, ez vana bira, ez ino îsyanê to Homê kenî. Peyamber ke ez ena îsyanê to ra beriya, Homa va mi nêkir şirîk kir. Peyamber bi xwu vatê. Eşîrê min a, ti bayrê mi, şima eno gurî kenî. Ma bidane ez en gurê ti şima ra, barixê şima ra beriya. Wa Homa mi nêkir şey germ ez baş. Peyamberî yê sahabî ki kam zunubî kerdin, beş nayê, va ya Rebbî, en guneyî ra beriya. Çira? Merdima ti riza dî, cêrîya Şamî ben şirîkî. Ne wext aw guney tu eşnaw, yo guney ki remey keno, yo isyanî keno, ma wext eşnaw, ya Rebbî, ez ay guney ra beriya. Yanî ez aw guney ra beriya nîken. Ez xîretî a gunekarî nîkena. Ez nêdî a gunekarî nîkena. Serî ra gayî ya Rebbî ti meskirî. Hemen vajo, lazim o, eya îmanî, zaman, bi rojê axret bibo, bi cennet û cehennem bibo, bi xêr bina bibo, gama ena qada tu şî. Lakî şima di esto, em terî goş ma o, ga şima enka en ku çi şima en mendo, yo şima rî vana, merdim û nîyetî xirab bibo, nîmetî Homê jî xerb keno. Yanî wexta Homay Teala لا يغير بقوم حتى يغير ما, Homay Teala îhsanatî xo, lutf merhemetî xo, xêrî xo çola nêgeno, heta wi nîyetî xo nêxereb. Wextê nîyetî tu di îtaayê, yanî xîretî tu, nîyetî tu di îtaayê Homê, peyamberî Homê, Homa her çî tu rê îhsan keno. Wextê merdim nîyetî xo, hêtî berxîyê xo ra, hêtî merdimanê xo, henî birê min û henî eqrebayê min, wextê nîyetî xo hêtî ra kerd, Homay Teala îhsanatê xo birneno. Yardim nêkeno, o jî roj roj xerb keno, heta îmkîn îman ra ber. Ena hora enka elametî, heta emsal nîyetî şima rind o. Belkî emsal anena par ra, emsal roj bi roj nîyetî şima xerb keno. Yanî elametî nuqsanî nîmetê Homê jî virazîyo. Haq şima bikir. Eya şima ena... Ez fêlê efalê şima ra berîya, eqrebatî şima ra berîya. Homa Teala fêlê efalê şima mi ra nêvajî, çira şima ra berîya. E, baş. Çira, çira ez vana? Ege baş. Ez bena şirîkî guneyî, wi gunan keno, ez bi mêlî yê, çira şêrî cehennem? Çira rezî rişwatî dinya de bîn? Çira? Wa o jî misilman, ti misilmanê, ey eqrebayê min o, ti raye neçû. Ey çarêzê mi est bi ti. Ya ti, ti rê eve nêşin, ray şeytan çi mi, birê min o, ray tu şeytan çi? Esma ona baş. Wa o jî bizan, ray tuj bizano. Ti wextê ray şeytan şî, ambaz tu nî? Birê tu ambaz wiz bizan. Ez birê tu ya, lakin tu wextê tu ray Homê nêşî, ez ambaz tu nî. Birê tu ya. Tu lay ma ya, ti ray Homê nêşî, ben ez ambaz tu nîya. Bêzarê tu nîya, barê tu ra nîya. Wextê tu ray Homê şêrî ya, pî tu ya, birê tu ya, mêrdarê tu ya, malê xo, her çî xo, ray tu zano. Tu dua kena, o rezê mi da, o fêl efal kerd, tu çira îtaayê mi? Wextê tu fêl efal şeytan dima şi. A xu exlaq şeytan tu xu di biyarî ca, ez tu rê vînî, wellahî pî tu nîya, birê tu nîya, eqrebeyê tu nîya, çî tu nîya. Ama belî, Homay Teala mi tu ra belî, germa boş. Şima enê nêkî, enê xu şima de est o. Enê milaheze bikî, enê derdin. Hey, Homay Teala heta enka, ew bê enka enê nuqsanê şima a. Şima zêmek berdê, enê zewar şima çi? Şima nêerzî. Yo şêr kule biki, yo şêr zina biki, yo şêr cinê şer be, milkî zerê bîri, erazî bîri. Şêr lê bikiş. Dizdî biko, o pêşir paşê, lazim eqrebeya, baweya la, namusu la. Vaj Homa belê wîzdan, wîzdan şîye. Guneyê o memleket xercin şi. Yazık o, eno new ser ma xebitî, ki ez ma pê xebitî, bi zor eno weziyet ad meydan ma male hal. Şewe de harim şima diyafne ki, para şima. Yanî şima de şina Adana da ana ne hizcek çino. Xo nêkena. Yo xo şahsê guna kerd wa. Bazı ama la gira şima bi barixî guna bikerd, af nêkena, ez xo kena. Şima şêrî paşî yo guna. Yardimî yo guna bikî, di kirşî di, di zina di, di guna eşyan şima yardimî yo guna bikî. Ez başna kira di ayrî ne dua kena, ne af mağfire gir vada. O bin rojî ecrî duayê xêr nêkena. O kam Allah rişê. Ben la yo zina kerdo, dizî kerdo, guno, siz mecnî kerdo. Şî af mağfire dana. Lakin bi sebeb barixî bi ku ecrî nêwada. Bak, ma pê kurê yo zinan, ma pê kird, ma pê qere beganijî, ma çi. Ha qasana, ha eno, ha aw, ha çin. Ma birê yobina, merdimî yobina. Hina ayra mekirin. Ez enî şima zana, şima her kes yobina vajî. Ka eke ez bon ha, mevajin çin ya. Yanî, hani, hatiya eno Homay da ma ya, wele yo rojek şima ra gel. Bile ez şima ra gel. Ha, da baş. Ha. Ha. Çar kalmış. Ha, bak. Onun efendi var, nerede var ya? Ejra değil ki yandan. Yok. Hacı Veli, ez estağfurullah, Hacı Çiku. Onlar ne yaptı? Kıyamet ne kadar? Bunlar ne kadar? Sonra Hacı Çiku kıyamet geldi, ejra. Hacı Çiku kıyamet ne kadar? Vallahi ne kadar? Ben de meçhul. Ne olsa? Demek ki onlar namaz ya. He. Belkî ama geldi. Vatî saxaman kerdî bana neke. Çira Hanîfî pêl ken? Çira erken ya, en sunnet ey. Bunlar Hanîfî, bunlar Şafîî, bunlar Hanîfî. Ona o şu Müslümanlar Şafîî. Hanîfî, Hanîfî ya, şimdi kâba kerdî, ala kerê da. Hemen kerdî, ala kerê. Hadi şimdi bak. Ama da, yanî, hemen daha şima bana xebê xatirçî bikirin. Bêrî guna mekirin. Varımê şima bi gunê çoy çin. Tu xwu gunê xwu key, qara gunê çoy mek xwu mek. Bêrî gunê çoy mekin, guna meşu paştê çoy. Wextê xêran bi şu paştê. Her kesî daj xwu, birê xwu, malê xwu pêr bidi ray Homey, çimkî wextê ti çi yardimî kerd, ben qabo meker. Belkî qabê şeytan yardimî çoy mek. Xwu mek şirîkî ortax şeytan fîl efal şêt. Ez enê şima rê vana enê bite. Zêde hinkî çik bîne şima ver dî, her çi şima est. Musulmanê şima est, Musulmanê şima çi est? O rind o. Allah Teala yanî şekir tam bikun, nîmetê pîl o. O ay bizanê bana peynî dinyayî zaf kêrmende, ecêno, zaf eyb o, zaf felaket o. Dinya tay mendo, ma xwu rê xwu. Yanî tay mendo, Musulmanî yeno aver, tabî. O Musulmanî de ne gema xwu neherim. Bu bir Hon radyoyê Tirkan neşir kerd. Va neqliş, radyoyê Şam ra neqlen, ê nimajî, badê nimajî yêrî Hezret Îsa va, badê nimajî taştarî, wext nimajî esir, va amo, amo, ezmanan ra amo. Neql ke, ine şar pê, va çi bî? Şa bî, her kes hêtî çi ra şî. Arsa her kes bibi camî, her kes bibi musulmane. Yanî hêtî, her kes hêtî musulmane şîn. Eno ma çin hêtî Hezret Îsa. Belkî ame vatiş, va aw ku verî Hezret Îsa Musulmanî kerd û ray Musulmanî şîyo, êro sabî nîmano dêrê mina. Hezret Îsa zî vatî, şima inka aw verî bawerî ray Homey şî, şima sabî şima yo nî, şima nehetî hezê yo bîna nî. Ema ay ê mehetî şînê dewam kerdin. Yanî en pêro şînî Hezret Îsa yin dewam kerde. Axir ya, manenê meharim, ez ban şima ne nîmet xwu marif kerd. Mehetî ba mêlî çîmî xwu, ene nîmetî ku Homay do şima, şerefê Îslamîyetî do şima, xenîm xwu mekirin. Qabê merdimanê xwu, qab pîperê xwu xenîm mekirin, mekirin. Çunkî dinya ha, tay men, dinya tiri zalmi mi ona, ben kuzum dinya tay. Felaket nizdî ya. Selametî nizdî ya. Felaketî kafiran, zaliman, ew Musulman felaketî zaf nizdî yo. O azîz serdarî Musulmana ait lazim. Ve ene peynî de Muhammed amazî rejî şahî. Tanrı Rabbinin gözü koya, Adem'e ki nizdî ya. Ya hol serrî ya hîr serrî. Çarşî, sarê çarşî bikan. Ez dîyena, ez dîyena ki ew çanî mi emî mi tay mana. Da, ya, o, Ya oldu. Lillahi'l-Fatiha.